A, B, C, E, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, X, Y, Z, ', NG. Yutas, lokah su. Yaki, lokah su. Mama, lokah su. Yata, lokah su. Lokah su. Mkilux balay kayal nya soni. Hzyaq balay kayal nya soni. Tama cikay ha. Usa pbiru lalu su ha. Inu ku cyanpaw kha su? Ima lalu su? Naga cikay ha. Knhway ki. Laxi nnkux. Nanu ku kinmxal su? Yutas, hmswa su? Yaki, hmswa su? Mama, hmswa su? Yata, hmswa su? T'aring knwan mxal? Cyux su ki'an? Kya qu iyu niqun su baq komin pi? Nnanu na iyu cyux su niqun misuw qani? Cyux su tk'alay mnglung. Cyux su puqu. Cyux yaqih qu sinro su. Cyux wagiq qu ramu su. Cyux su kyapun na m'atu la. Cyux su kyapun na punu la. Cyux wagiq iyan ku ramu su. Cyux sbing iyan qu ramu su. Cyux wagiq iyan abura ramu su. Cyux rroq iyan qu ramu su. Cyux rroq iyan qu sbing ramu su. Niqun sa minaniq su ru p'abi su qu iyu qani. Niqun sa kinlama su qu iyu qani. Niqun sa kingabi su qu iyu qani. Minsazing tmuring qutux ryax qu iyu roziq qani. Soman hi qu iyu qani. Pchutun nguhuw qu iyu qani. Sqwax nqwaq qu iyu qani. Syun sa zik na hmali qu iyu qani. Asi ki plagun cikay nniqun maniq qu iyu msru mxal. Laxi phngawi maniq qu iyu na gwagiq ramu. Laxi phngawi maniq qu iyu na ssbing hmuq. Laxi zngi maniq qu iyu su. Qeri mnbuw qsya. Qeri mhngaw. Qeri smlokah hi. Spung cikay maniq ssbing. Spung cikay maniq cimu. Spung cikay maniq inbgan na nniqun. Spung cikay maniq sintmwan na nniqun. Laxi qaniq iyan qmtux. Spung cikay mhkangi.